Adventip sapaatip pingajuat. Reppun kukulaanga. Ja, ullumikkut pinnersarneq pingajuat aallartissavara juullerpaluttoq. Taava ullumi eqqarsarpunga kuultitalik taava liipi aappaluttoq. Ja, aallartinniarlanga. Qallukkalu siulliullugit pivakka. Qallunnullu produkti atorpara Anastasia Beverly Hills-iminngaanneersoq, Dipbrow Gel Medium Brown. Taanna børstersinnarlugu taava børstimik sinaatungaa aaqqissuullugu. Taava isikka pissavakka aallarteqqaatigalugit primerlugit, primeritullu atussavara una Maybelline Fit Me Concealer nummer 10. Isikka taava aallartissavakka, isinnullu paletti atugassakka marluupput, tamarmik Anastasia Beverly Hills-iminngaanneersut, aappaa Soft Glam-i, aappaalu Prism Palette. Qalipaat siulleq atugassara Prism-iminngaanneerpoq, una Unity. Taanna maanga inississavara crease-innut, qalipaasersilaarniarlugu taanna blenderniassammat qalipaat atussannut inississavara. Taava Soft Glam-iminngaanneersumik una Bronze atussavara. Taanna isera tamaat tamakkiinnarlugu. Taava saritsinneerusullugu taanna produktimik tiguseriarlunga, øjenskyggimik tiguseriarlunga, børste sprayerlugu. Taava taanna una øjenskygge qinnertik sakkortunerutikkusullugu qaamasortalilaassavara, Prism-iminngaanneersumik una Pyramid. Aamma taamannak sprayerlugu. Taava una Prism-imut uteqqikkuma una Obsidian qernertoq una atorlugu. Sinaatungaa uannut qernertoq titaqqissavara. Taava Unity atorlugu sinaatungaa blendilaassavakka qernertoq una. Taava sinaatungaa mannarparitsalerlugu. Qillalaarnerat innertunerutikkusullugu una Tarte-iminngaanniit Tarteist Pro Glitter Liner atussavara. Una qillalaarnertaa. Mascaratut atussavara Maybelline Snapscara. Mascara iluarinerpaasama ilaat maanna. Iluarinerpaasara atukulaartorujuara, unali atukulaartorujuara nalunngilarsi. Taava primerissavara kiinara Ole Henriksen Banana Bright Face Primer atorlugu. Foundationitut atussavara una Maybelline Fit Me Luminous Smooth Normal to Dry Foundation nummer 125. Foundationinut iluarinerpaasara tamaani aana uani sivisoorujummik, immaqa misileqqaarakku tassa favoritserilerpara una. Foundationeraangama uanga kiinara assersorneq ajorpara tamaat, tassami sakkortuumik foundationimik atorneq ajorpunga, silittumik atorusunnerusarpunga soorlu qalipaat ataasiinnanngortillugu kiinanni. Soorlu makku suli ersittarput. Kisianni qalipaat ataasiinnanngorpoq kiinama qalipaataa. Taanna uteqqissavara isinut atugara, primeritut atugara. Isimma ataa settserniarlugu una Maybelline Fit Me Matte and Poreless Pressed Powder for Normal to Dry Oily Skin atussavara 105 Natural Ivory. Unity uteqqissavara isimma ataanut. Manna sakkortoriarmat isimma ataa sakkortutikkusunnagu una qalipaat ersippianngikkaluarpoq, kisianni taqqaqartitsilaalerpoq. Taava una Pyramidili Lucidili akuleriillugit inner cornerinnut ilissavara. Mascareqqillugit. Contourilaassagaluarlunga una atorlugu Maybelline City Bronzer, Bronze and Contour Powder, Medium Cool 200. Bronzeri atugassara uanngaanneerpoq, Master Bronze Color and Highlight Kit. Una atussavara. Singersallu atugassara uanngaanneerpoq, Maybelline Blush Color and Highlight Kit. Una aasiit. Highlighterlu atugassara Anastasia Beverly Hills Amrezy Collab Sanave Highlighter. Lip lineri atugassara Maybelline-minngaanneersoq Color Sensational 547 Pleasure Me Red. Taava liipi Maybelline-minngaanneersoq aamma Divine Wine. Divine Wine 975. Taava qaamartinnerulaarniarlugu una Red for Me 382 aamma. Taava kiinara settissavara. Ja, aajuna inernera, adventip pingajuani pinnersarneq. Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannaraat, likeruk, subscriberina, deleriuk. Ilaquttatit kammalaatitillu subscribersimanngippata subscribeqquniakkit taama amerliartortigisigut. Ja, juulliliinnaqaaq, ullumi taqatsinnanngippat. Ja, tulliani takujumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit. Bye.